Yang tarum e. Ha. Nate nain tang, nain e. Ho. Gol ke maro lam laju. Jon kamla jai. Ha. Kada kartu tulala. Kamla jai. Kamla jai. Bukalai kamla jai. Bukalai jai. Nanya doi ngasi. Ha, apa? Ini malam dari tadi bikin paya? Bikin maya. Ekdom kolok duka limok dai. Kadung ai. Wala kaki empar kia. Saya belum la party ya. Mutabik na party ya. Mai maya. Nai pa lagi ya. Lugarangka, lugarangka. Ya lu bilang kamu kali. Sore. Aya. Aya. Nain kom dulu, nain kom gela aja. Nain dong. Oh, high school gaya. Oh, naine aba. Naine. Hoi. Nodal kai dunal. Ngo Yingkio harum lom dena, ho ma, gari katani kairu. Nol kom duman dung ai. Duman dung. Kaja noko mau tola. Duo tokola anyang ko. Ha. Main kyo tel kayen. Ma, ngo Yingkio telo ana haman kamte de nanyang ko heget la patula agere. Ngo te tari hitu na dem na kahang karam dem den. Bas kom hilo hai de hamai de. Kaye de. Hamali ramai ro ha. Hai de kate ngo ke tating yai. Dem na tayang karam. Ha, angon kering ngok pege kotom ke anyam ko eli gomai de. Nal kom kulik tala. Ngok ke kaju. Anyam tula jo. Ai tu olo ne kada. Naine. Tola tola. Are, nol pingmel hiru ai. Are. Kajo noko tetala. Ngo pingku mada ngo. Angore pegam hena tiya mene. Ai rai lutima. Tali tat amang ekom be horsana. Angong kude ngo Yingkio tara. Ayo agír ko patung ai, ngo tam hala tali suka ya ko. Te hanu na koyem ngonom tomi kuda, no koyem menggalai. Ha. Aiya, dolu hol kom agér kom kamang, kampat kom kamang. De mo nok koda oyem ngonom kom na. Ha, de kom hamin gala ya. Ha, hamin gala. No yame mang koda hekalam kom tílam la. Nokke kom tímana de no yame mada. Asada mulo. Nolung no lu humate lunga lai ngo mao eko. Ha. Oh, are ngo kum rami ko duga de ire ngo mao rami ko de. Iyo tela. Ma ngo bola sila me pero ngo po toyang kama dong bu keto gito ya ne ai. Ngo keto penyom ne. Ngo toyang to ora ni kode. Mana mao ai. Hasa de kome lai ya. A ora ni kuda. Abalam. Ai tegem lembu re dugo ya nangko ai. Kalu yem buku nang mene? Kalu yem buku nang mene? Mama gi nana. Ngoluk dolok miloko laka nain taka maya dupai. Apu eko maye idu dai. Delo apu mujing eko mina ko dai. Nang nokal mudun. Dun mudi lana yang ngai dung. Bek badu bala ngam nokal ngai dung. Nani da kom ngolum du motol kol de mayan kenai. Ya, tame ko mali tebdung kunaba. Ekun na. Ya, nol me ai. Het, hilo geroni gorom miram dode. Ngotak de, ngotak nanyang ko. Hai, la telong ho giwa kanan. Nolu kal gorom maro ne, hilo ke, Donyi aba miram alo rora, ngotek ke gane kom, dere kitik tokkuna me kom, miram ke rora. Ngol nom me ka dengin. Ngol togi ku. Aba anyang ko, duo rohon. Lol ha manyai ngol tokoi bage katu. Hasa de meloi. Ai, ai. Lo Yingkio hamai. Ngo Yingkio hamang, hilo mega dance kai ni, kadem ngo ka oi. Kai anyong ko aong ke zanain ke. Ngolu mega dance karak no kamain, kajo kanke. Ngo hilo Yingkio hala mutuai. Hilo Pangkang do mega dance ko mo em nukera. Ngo kom mega dance dem ka oi. Nyampu mai Yingkio dem haya nyeku. Kajo de man mega dance dem kangkelo. Ha. Dem mega dance dem kangkai lagi ya. Kibo metiga leisi luyi nyubia. Boksam si jarka longginge pobesi jarka longginge Pobesi. Pobesi. Yobodi dumbelo kumiramiye gumen belo. Nebodi diye dilen namko. Yaro golonge golen namko. Yobodi dumbelo kumiramiye gumen belo. Nebodi diye dilen namko. Yaro golonge golen namko. Ipo miti gele isolo. Dui nyubi e boksam solo. Sarkong longgi nge pobe solo. Linge, tampe bikoso, iterepe, reim bikoso, konerepe, reim bikoso, ibom itige, rei solo, luinyu biye, boksam solo, jarkong longginge, obe solo, jarkong longginge, obe solo. Nguhing babing boteno, nguhing abue olono, tebo e golong ke dondola, jagbo e ye dagendola, nongo e long nene rodola, tumi ke long em sangko yado, ane kuminem, kumin belie, baby kunam sing. Abo hoinem, hoin beloe, yabi kunam sing. Nite kundang e gorgi dong kupe. Bigom kundang e gerion kunam sing. Tusing mumpuge pelurigung, rodo muntage pelarigung. Tadi miksie periligung, tadi ayume kayum sida, bosi angame kangam sida. Ibo muitige lei solo, lui nyubie boksang solo, jolkong longginge pobe solo, jolkong longginge pobe solo. Muhing babing bote me. Tumirine pe peken molaju long molong ne pe. Duyar molaju, duyar molaju. Ai, alok mega dance mo bona moje na bai. Moje dong kampung idai. Mega dance kampung idai. Kawa lo mega ai. Kawa. Alu ko dis kare moje na ko. Ya Allah. Tu. Ya, nol kayan dune, barang am dungka barapla. Ngolu aso dura na nyi dubo dolang ila. Gari katan hilam ai dui dongo Tagrol ingkyo halam. Delokka ngolu melo ka mega dance monam dek lega kimanya doi hik bohilang kula. Dena, duru. Ha, se dem nol kai dubo lai. Mo ai ko. De lai. Melo ke mega dance de ekdam moja la ro. Moji ko mido rai. Dress kiri kom kau ido ra. Bulu kom moji ngakon ko irga moyan da. Ye de mobona rai. Mobona rai ye ai. Mo ko kangken ma. Ngokom dero luyem kama, ngokom moru lokke medu tan dal kata, tegli tutek kama du dal kata. No, ko lagi to ka? Ngumo pa ta, aga ko ka, ngumo ni pa ka. No, ada la, ko ta ko. Ngo melo. Nana. Ko nalang ko iko lagi do da. Ngo bija lo to nana, dela nolum angong kiri nongkom kini ko. Ai, iro nam, rolung atal da. Longa ko kal siera raho. Ito kom mita kini da. Konti ya, sorry, sorry, ele ko da iko. Yana indo doai. Dudung aman otola kan. Nain. Hana lo Yingkiong ini muru ne. Ngoro lo Yingkiong ini. Apa Yingkiong ini kenal lo dengan pun lebih itu lagi do. Ngoro lo mana de? Orang dudung nang kembali da. Ini lu kolong nang kang orang ngote age ko kadang. Ne ro ko apare? Sai no kom delo. Age ko nang dua lo ngokom tegolo Yingkiong anyen nare. Ade sa nokom lagi du. Asa de melai. Ha, de lai. Oi, tekan tango. Yingkyo la. Yingkyo, tek. Hai yingke. Wakom lu ko tango ta. De lai. Agi edem dan ami kangin do ina ai. Gai ilangka. Agi edem. Aba, ngo agi inam derake. Ngo kere mi kom kapu kamainan. De lai. Api! Hoi, kapela? Nain kom harum nurane ya. Kin mare bong. Mame tete neng, ganom penyi ekum harum naika. Dema aido re. Ikana sipa lagi ya, dema dong. Mistri ye duru ne ya? Duru. Malam mai to harun, tu kajau kine. Oh, dena nam harum nu kolong nang ko nam kegame. Adun. Ngo pura hilo kinam to ya, ngo dungi ngalo ga. Oh, aro dai dokpe. Asa, nona mistri na ai. No ager dem gerke mudun na ai. Gerke mudun. De yeme, nome gerke mudun melo. Wa kelega e, nome ngo 100 meter ko biki poye. De ala, nok performance em kangkuye, nok performance em kangkuye ala. Ai dom muye melo, ngo ingkoye. No gerdo gemelo, de abul lokom biye ku. Ngo kabum kabum dola ma gerem biye. Detina gerena. Gerenam germa de, gerdunam gerdung manam de, demel hupa kolong ke nok keng kayere. Demna pori dun dia. Pori dun. Pori dun melo, ai do. De ingko school lol pori dun. Hayal lo. Demel lo de ai do. Abing ko bang enam de, ekdom gairun agi de. Im gera langela, ekam dan no, murkong na, kua kuyang ma. Bohi pe dare na langkula. Misuse palai ma murkong. Ngoluk Adi ko kedenge tu. Kedeng ager gomnam dem ye kom me teli na kama. Gari guda ko imelo lombom hiye. Kedeng ager gomnam dem ye kom kideng kili na kama. Gari gang ko dem dan. Lable gar bom du. Ye melo. Deke legang eme, me ala murkong eme, kairu sep ala idung, gehang gehane, belubi ala idung. Murkong eme belubi eme lo, delo nokke mehenat ire kaya. Ngo baga dolu gakom ami lo ga, anya ngo tom talang ko murung ya. Dem agira kom lama lama igor yetu. 100 meter dem agla melo ngo lagan lagan ibila murung. Dem melo nyam pori ri lai. Ngokom gi oiku. Eri toka. Bang wa telo, gol nare telo, hangka lagi ya, ge hangka lagi. Sela ati kona, nomu irong hak hai rung hai, sela ati kona kai harang hung wayan daraki. Ngonom hak ke hara nyina. Nom yang ngo hara mi sela. Ayo ati kon du iro ri. Moza rung iri ngo kajo ke duo kan kati alora. Ate. Dungka linga iro. Moza yan na pora. Norobo ngom game lama ira sela. Era sikum kapai kapai. Nain duru ne ya. Monyik agirem kalen kila jum. Nain duru nai. Nai na. Nain. En nom tom dun. Oh, nain kaju. Monyik agir edem kalen kila, hilo nom ngo kaboye. Ngoka monyik agir ipana mama, nom hilo kalik yai. Kaju. Lenna ju. Eri tola. De lenna nyen. Ngokom melo pura are gento kana na deila. Hiro anyong ko dunga sito. Ingko toka, kaya bonai toka i. Hime bonaila, kampo kampo takam hime pura kailu bonaila, no iye melo, no mue ngo abu lok kom kanya melo iye. Olok ila belok ke idung. Takam hime pura kanan takam. Telo, nokon no tasi deka ti, eke kun dua dengi dai tasi. Deka kede dengul tomhala. Hamo toka. Ande ngokom kalek hiro ya. Gaya hime no gaidu ga bona yeme lo nome. Abu dok kom mane mo bikan mel ila tu. Mereka bona itu. Olo ila belo ka idu. Botong wadong. No bona ili melo. Te melo ai pai. Ngokom lenye ko. Hilo korong ke tu no muina me. Gaya bona inam. Bonai manang kampo, kuat pe bona inam bonai manang delo kai kai. Muitere bom dulangil, mugi mugi bom dulangil, ekdom. Toka kaidu em kunai toka. Kong ale kira. Sa dema ayang malen boy buya. Dema lo. Kai toka. Kamu toka malen boy ku. Tasim be. Kol ka wala, yumi ko no kol yan mati. अरे साला फोन करना कम दे, ये तुम ना रे। साला डिस्टर्ब अरे। Hello. Oh, dokon la? Oh, iya, nyomra iya do, patang hapta do. Oh, ada dolu dan lain. Oh, nomme ngo din ko latu na nadem nadem, nomme, saka hari ada kate dolu dan nokom dula, saka ma time pass kama tu, dei la holo. Halang kama dei na ijon. Oh, iya, aku ma, hakai ya, dulu kan, hakai ya, iya. Bul halang ka de bhai ai. Ha. Hara kan nongom haka to call to ku bhai. Ha. Ai. Ha, sa. Lenna ju ai. Lazy boy. Nok party rang len botola. Ha, ngol kom lendak. Hilo nolum engo dung kodak ko na kalik bola. Dek lega party rang len botoka, hilo nolu kom elo dudan do. Ajo. Kibom tiga leisi luyi nyubie boksam Jarka longgi pobesi. Dolung kurung tumo ko ngolung mo hola, holo dulu lamo ko ngolo ajirem jerien. Holok ke bega tokla hala. Iya kom loba kom nega tumina kamai de. Puti pul ko loba ne duo hala. Ko anyi ro kompor lera de amolong je kai kin. Toyang kerang humai donyi gorome gorome long. Taum me tasim kagdo melitan taum ko nyong mung je. Tasi hamang ko taum hari ko melo ai ding. Lainda. Oh ya, are. Nani hari ai. Dena nyuang nai. Nani nyuang na pura gorome. Dena kanya gadi dulu ha. Oh, nani kaja bike long me hatot. Oh. Aba ingkyo pura gorome mo lama ne uru gorom to. Aya. Ura mura mura. Holok ka, kolok ko bel jai. Deke terok ke terok. 100 meter ko kar. Ime roller dong JCB em. Mo e, delok ko ngolu dem dressing iran ye. Jido kom. Ngono ni me malaro hi. Malaro de no ni ngok mana no tatu mane. Ma tatu mang. Ira manam de re ai lo. Aya ingkyo. Gorom nungu ido ai. Gorom na mola mara. Ingkyo nang jete ko men nam kororo dala. Ada mira malo ro. Ngo telo haka tel moko. Jete dolo telo. Jiji jong ri. Tak tel moko ngol duen ya. Donam tunam ai. Donam tunam dakar mo haka ka boy.